Tiraz as armas. O nuevo director quiere conoixer-tos. A veyer qué quiere decir-nos. Levantaz! Levantaz! Yes o millor de totz, de seguras que tiens muit buenas notas. Has d'aprender alemán, como iste mocet que ye sobrino de Merkel. Verdat que sí? A que vas a estudiar alemán, mocet? Verdat que sí? Pues estoi que no. Cómo ye que me dices que no? No sabes que l'alemán ye muit important si quiers tener un buen treballo? Te voi a esplanicar por qué no. Porque esta anyada voi a aprender l'aragonés, ya soi apuntau en Nogará. L'aragonés ye a nuestra lengua, a luenga d'Aragón. Ye o nuestro patrimonio. Y hemos d'emparar-la pa que contine viva y nunca no s'amorte. Armas! Armas!